Kümyong asüng marutsü akar, anü atok ni mangutsü akar, ni kodang kü mapa tatem kümra, tanü kümyong asüng marutsü akar. Maka yur hantsü bata ya tsü ayu hanok ya. Hau. Neper nungbo hantsü aojang hang to ya. Imai ulu abilem nunga. Mesen nunga asütsü. Kechi tia nunga ngasüja mamela di hanoki. Tsang mi mabuk tetak sela nung tani ha bena. Au, cha. Ajak mi yok tu ni adang ai. Acha. Karbo mejangar mahak zago. Ada. Karil nung adang zago. Ada, ada. Karbo je. Shianga talanga lir, ya da lir nga süzü. Ada. Kechi tia lenmus ka lir mendudang na nokya. Aku tsen makan nung. Mim je. Ya. Ada. Sendanga, pai te timimba ken ka lia ja, tim tem taküm ya seyir külen, na ajurutsü iba ken tu ha tensha lia odi pai te titi. Hau ta. Pa sendanga ajang tenjang aha tu. Hau ni. Na imimba ken koba lir ya, ta senda tenzüba. Tsü aliong na, anok je. Na ya mimba ken koba lir ya. Ai. Da ya ha rim bidip je da jong ha. Ye ha. Nunga anok shitak tsü sa, ya bena ajuro go. Ya, ni. Ar temimba ya, kanga luja na. Da. Ti luja zeng ya wor, han mi ya sem bena ro na, ta ka achim bizo ha ka. Tsüngrem ta jong hangi. Ma kuda. Kuda uza de? Aido, ala sha, kan na mi uza danga. Ido. Anang hanpui arua no, otsü. College nung alidang. Er hani haremba Tsüngremi mapang shitak nung langzaru jina. Oda iba tamang nunjang aya mo zao ya. Aya, ya, da nung, da ya rong ja. Ya rong ja. Shiribu ashiok tsüsü. Ahan bilemba maka tsüsü saka takar Tsüngrem ka lio ra ya no. Ani. Arem lapu naru parnoki ang mai nir ta bato. Ya rong ja. Pa chir. Kutara pai sendok jaka ya. Tirnoki mongo ya manga parnok temoatsüba ta sha lir lai shiba nung. Toma dang adang ashawa to. Hanmer jang asem bener toilet nung temoa itsüka ter naktsü imahar temba bilema ror to ya. Aya. Suti mapang nung leptsü kyoktsü süka. Aya. Iba jagi para hao bener oba na. Takar ji, isolom nung ta to. Au, ja. Ji ha bilema ror to. An naktsü pai mete takar ja. Takar ji, isolom nung ta ja ko. Da iba tamang nungji dang taküm kümba aotsü bilema de. Ni. Oja dang ni na shia tebulu ma no. Da. Tsüngremi yar za ko. Au, ni. Oja lai kechi agi yar tsü mesü da ko. Ai. Sa Tsüngrem lir nung oda dang ashir ni. Ai. Ada ka mangar be, yak da. Ai, da de. Pai kodang mesendok saja.